Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻa e ʻaho ʻo e fakakoloa. Mau ʻunuʻunu mai pē ke hoko atu ʻetau polokalama ko ʻena tokonia, mo e fakamaama, kinikini, huluhulu, tokonia siʻi kau taki muʻa lotu kotoa pē, ʻa kinautolu kuo vaheʻi ki ai ʻa e pongipongi Falaite, ʻaho 6 Sānuali 2023, hono kaveinga failotu ʻo e uike tōtaʻu, uike Haʻamo Tonga, kae ʻumaʻā e Uēsiliana kotoa pē. Mau tui ʻa e ʻEiki ʻe lea mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama hono folofola, ʻa hono tefitoʻi kaveinga, kae ʻumaʻā hono fakafetaʻi pea mo e hūfia. ʻOfa ange ki he teuteu fakalaumālie ʻoku fai ʻe he kau taki muʻa lotu, ʻa kinautolu kuo vaheʻi he ngaahi tōkanga ngoue, ʻa e meʻa tēpū, kae tāpuaki foki kiate kimautolu kau fanongo, ke mau kau pea hoko ʻa e uike tōtaʻu, pe ko e uike Haʻamo ʻo e 2023 ko e uike māfana, ʻa e langa ʻi loto homau ngaahi laumālie, ke lotua pea hūfia hono kaveinga, koeʻuhi ko e hala folau ʻo e taʻu foʻou kuo kamata hono fononga, ke kamata pē meia mo koe Sīsū. Mau lotu mo mau hū ʻiate koe ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu, toutou ʻafaki atu, pea mei heʻetau polokalama ko eni ki hono huluhulu, pea mo hono kinikini, ʻa e ngaahi kaveinga failotu ʻo e uike lotu, taʻu 2023, ʻa e ʻaho ni ʻoku tau tefito ki he tokonia ʻa kinautolu kotoa pē, ʻa kinautolu kuo fakafatongia ʻaki, kuo fakakahoa ʻa kinautolu ʻe he kau faifekau pule, ngaahi vāhenga, ngaahi tōkanga ngoue, ke mou tataki ʻa e ngaahi failotu pongipongi Falaite, hono 6 Sānuali 2023. ʻOku tau ʻamanaki hangē ko ʻetau lotu kuo tau kamata ʻaki, ʻe hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea fakamahino pē foki ko e taumuʻa foki ʻa e ngaahi kinikini mo e huluhulu ko eni, ke tokonia ha faʻahinga māfana fakalaumālie, ke tokonia kimoutolu pea tānaki atu ʻa e ngaahi fakakaukau ki hoʻomou teuteu ko eni ke fai hoʻomou failotu. Kae hoko ko e toe koloa lelei pē foki ia kiate kimautolu ʻa e kau fanongo, ke mau ō atu ki he failotu pongipongi kuo mau maʻu ʻa e ʻilo pea mo e puipuituʻa pea mo e ngaahi uho mo e kanoloto ʻo e kaveinga ko eni, ke māfana ʻa e tali lotu, mo e ʻamanaki ko e uike tōtaʻu, uike Haʻamo, hotau ngaahi fāmili, ʻa e Uēsiliana, uike Haʻamo Tonga, ke kamata lelei hotau taʻu ʻa e 2023, kamata pea mo e ʻEiki, ka tau ʻilo kuo tō e vaeuaʻanga, kuo tō e konga lahi ia ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu, heʻetau kamata lelei ʻaki ʻa e ngaahi kaveinga lotu kuo ʻomai ʻe he kau taki muʻa ke tau hūfia. Sai, tau fou pē ʻi hono angamaheni, te u lau atu pē ʻa e tefitoʻi kaveinga lotu, kae ʻumaʻā foki hono ongo vahevahe ʻa e fakafetaʻi pea mo e hūfia, kae ʻumaʻā foki ʻetau feinga ke tau talanoa fakamaama he ongo potu folofola mālie ʻaupito, ʻoku ʻomai ke ne hanga ʻo hulungia ʻa e ongo potu, ʻa e tefitoʻi kaveinga, ke fakamāfanaʻi, ke tuku ki he words pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻuhinga ʻa e lēsoni huluhulu, ke ne hanga ʻo fakamāfanaʻi hotau laumālie ʻaki ʻetau lotu ʻi he kaveinga ko eni. He ko e kaveinga tefito ia ʻi he moʻoni ʻo e potu folofola ko eni. ʻA ia pē mo e ngaahi meʻa lalahi ʻoku ou ala tānaki atu pē, suggest atu pē kiate kimoutolu, ke mou tokangaʻi, pea fakapapauʻi ʻoku highlight mai ia ʻi hoʻomou ngaahi konga, hoʻomou fakamaama ʻa e kaveinga, mo e ʻamanaki ʻe tokoni atu kiate kimoutolu ke teuteu hoʻomou failotu. Sai, kaveinga lotu pongipongi, Falaite ʻaho 6 Sānuali 2023, pehē hono fakalea ko e tefitoʻi kaveinga, ko e misiona ʻa e Siasi ki he taʻu fakakonifelenisi ko eni, 2022, 2023, ke tau tali ʻa e talaʻofa mo e kovinānite, ko e halanga folau ki he monūʻia. Ko e misiona ʻa e Siasi ki he taʻu fakakonifelenisi ko eni, 2022, 2023, ke tau tali ʻa e talaʻofa mo e kovinānite, ko e halanga folau ki he monūʻia. Tefitoʻi kaveinga ē. Hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai heʻetau ngaahi fakamaama ʻa e ngaahi kaveinga, talu ʻetau fononga mai mei he Mōnite, tau aʻu mai ki he Falaite. Manatuʻi ko e foʻi kaveinga ʻoku taha ko ia, ko e foʻi title, pe ko e foʻi theme, statement. Pea ko hono kanoloto leva eni ʻoku ʻi ai ʻa e lotu fakafetaʻi, ʻo uho pē he tefito ʻo e kaveinga, pea mo hono konga lotu hūfia, ʻo uho pē ʻi he tefitoʻi kaveinga. ʻA ia ko e konga fakafetaʻi pē, ʻomai ʻetau fakafetaʻi ʻi heʻetau tūʻuta lelei ki he taʻu foʻou ni, ʻo tau ʻinasi he talaʻofa mo e kovinānite ʻa e ʻOtua ko hotau moʻuiʻanga mo hotau ʻamanakiʻanga. Ko e ngaahi lotu hūfia, tau tukupā ke tau talangofua mo tui pikitai ki he talaʻofa mo e kovinānite ka tau maʻu ʻa e moʻui ki heʻene lahi ʻaupito ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Mālie, ko e ngaahi fakafetaʻi pea mo e hūfia ko ia, ko e uho pē ia ʻo e foʻi tefitoʻi kaveinga, pe ko hono toe explore, pe ko hono toe fakalahi kiate kitautolu e fakakaukau ʻo e foʻi tefitoʻi kaveinga, ʻa eni ko eni kuo ʻosi fakafaingofua mai pē ia he kau takimuʻa lotu, he kinautolu naʻa nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu e kaveinga, ke ʻuhinga kiate kitautolu ki hono fakamaama, fakafaingofua ki he kakai siasi, ke tefito ai ʻetau lotu fakafetaʻi, tefito ai ʻetau lotu hūfia, pea ʻi he ua ko ia, ko e kanoloto pē ia tefitoʻi kaveinga. ʻOmai foki pea mo e ngaahi himi tokoni, fakatokangaʻi e ngaahi tui he tau ngaahi tohi polokalama, ʻosi ʻomai pē mo hono ngaahi himi, ʻe tokoni atu kapau ko au ko ē ʻoku ke takimuʻa lotu he Falaite, te u ngāueʻaki pē ngaahi himi, 232, himi ʻa e taʻu foʻou, 455, ʻofa ʻa e ʻOtua, 622, fakafitu ko e ngaahi himi lelei, tuku kehe pē ko ha ngaahi himi ia ʻoku toki ai ho laumālie, ke ke lava tānaki mai, ʻio, meʻa lelei pē ka ko eni, ʻosi fakafaingofua, ʻosi fokotuʻu mai pē pea mo hono ngaahi himi. Tau maʻu foki hono ngaahi lēsoni huluhulu, mei he Fuakava Motuʻa, Selemaia vahe 31, pea ko e veesi 33, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ka ko eni ʻa e kovinānite te u fai mo e fale ʻo ʻIsileli, hili ʻa e taimi ko ē. Ko Sihova eni mei he taʻengata, te u ʻai ki loto ʻeku lao, ʻio, te u tongi ia ki honau loto, pea te u nofo ko honau ʻOtua, pea te nau nofo ko hoku kakai. Hā pē eni ʻa Hepelū vahe 10 he Fuakava Foʻou, Hepelū vahe 10 pea ko e veesi 16. Tau maʻu foki he lēsoni hono ua ko e mei he Fuakava Foʻou ia, tau maheni kotoa pē he lēsoni, Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pikitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakatokangaʻi ʻa e ongo lēsoni. Talanoa Selemaia 31, veesi 33 ke mahuʻinga ki he kovinānite ʻa e ʻOtua. Kovinānite ʻa e ʻOtua naʻe palōmesi mai, tui foki talanoa ʻeni ʻa Selemaia ʻa e ko e palōfisai ke ʻosi kamata hono taki pōpula, ʻosi fai mai ʻa ʻAisea ia, ʻa e ngaahi tala fakatokanga ki he kakai ʻo Siuta. ʻOsi hake mai ʻa Nepukanesa ia ke taki pōpula ʻa e kakai ʻo Siuta, Setekaia ko e tuʻi fakaʻosi mo e toenga kau tuʻi, ʻave kotoa, ʻave koloa, aʻu ko e fakaʻauha mo e temipale. Ka naʻe fai ai ʻa e talanoa hangē pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu ʻe niʻihi, tau alanga ko e tokua ko e palōfita, weeping prophet, pe ko e palōfita loʻimataʻia, ko e ʻuhinga kuo ʻosi pau e tautea. Ko e meʻa pē naʻe feinga ʻa Selemaia ke, ko e ʻomai ha fakanoa, ko e ʻomai ha palōfisai, ko e toe ʻomai ha ngaahi hope for restoration, ē? Mai ha ʻamanakiʻanga fakatuʻamelie maʻa ʻIsileli. Ko ia, ko e talanoa ki he folofola tonu ʻa Sihova ki he kakai ʻIsileli. Ko e kovinānite ʻa e ʻOtua ʻe fai pea mo e fale ʻo ʻIsileli. Ko Sihova ē mei he taʻengata. Talamai folofola tonu ʻa Sihova, te u ʻai ki loto ʻeku lao. Words of God, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Te u tongi ki honau loto, pea te u nofo ko honau ʻOtua, pea te nau nofo ko hoku ʻOtua. Fakatokangaʻi ke ʻunu mai ʻa e ʻOtua, te ne ʻai ki loto, te ne tongi ki loto he lao. Kae kehe, tau ʻilo kitautolu ko e words of God he folofola ko eni, ʻia Sione 1, veesi 1 ki he 14, ko e folofola ko ia naʻe ʻai kakano, ko e lao ko ia, naʻe folofola ki ai ʻa e ʻOtua kia Selemaia, ke tongi ki loto, ko e ʻai kakano ia. Ko Sīsū Kalaisi ia. Ko ia ia ʻoku hoko mai ʻi he Fuakava Foʻou. Ko Sīsū Kalaisi ia, ko e talanoa ʻeni ki he kovinānite. Ko e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo ʻIsileli, ke tongi ʻa loto, naʻe tauhi he kovinānite, ko ia naʻe toe foki ʻa ʻIsileli, foki ʻa Siuta ia hili ʻa e ngaahi taʻu, mei hono fakahē nautolu ki Pāpilone. Toe foki kinautolu toe langa, Selupepeli, haʻu ʻa Hakeai, mo e kau taulaʻeiki, kau kōvana, naʻe hū hake ʻa Sakalaia, Hakeai, Malakai, fakaʻosi mai he kau palōfita, toe fokotuʻu, toe langa ʻo e temipale, langa ʻa e ʻā, kae kehe ko e ngaahi talaʻofa ia. Pea ko e talanoa ʻa Selemaia 31 veesi 33 ia, there's more than that. ʻOku ʻikai ko e talaʻofa pē ʻeni ʻa e foki mai ʻa e fakaʻā. Naʻe talaʻofa ko e tongi ʻa e lao ki he loto ʻo e kakai, fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi ia e kovinānite. Pea ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai e tefitoʻi kaveinga ʻo e lotu pongipongi. Ko e misiona ʻa e siasi ki he taʻu fakakonifelenisi, 2022 ki he 2023. Ko e tali ia e talaʻofa mo e kovinānite. Talaʻofa mo e kovinānite. Ko e talaʻofa, ko e tala mai e ʻofa. Ne? Pe ko hono ʻomai ʻa e ʻofa, ko e meʻaʻofa, ko e kelesi, ʻikai tuʻunga ʻi haʻatau ngāue. Ko e totongi, ko e huhuʻi. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia, foaki tuʻunga pē ia he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e hā e talaʻofa ko ia? Ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai e punake ʻa e himi, ko e talaʻofa hotau ʻOtua naʻe pau ke haʻu. Ko e hau toka tala ngaahi meʻa, naʻe pau ke haʻu. Ko hai ia? Sīsū Kalaisi ia. Valevale tapu ia, naʻe ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻa e manu. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e talaʻofa pea ko e kovinānite. Ko e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo e tangata naʻe noʻo loto ia ʻia Sīsū Kalaisi. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ai, ka tau kolosi hangatonu pē ke maʻu e foʻi tefitoʻi moʻoni, tokoni kiate kimoutolu kau failotu. Ko e kovinānite ko ia ko Sīsū Kalaisi ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke fokotuʻu e kaveinga fakataʻu fakakonifelenisi ʻa e Uēsiliana, ʻi muli na kae ʻuma Tonga ni foki. Ke tali ʻe he tokotaha kotoa ʻa e talaʻofa ko ia mo e kovinānite. Ko e talaʻofa ko e kovinānite ʻoku na noʻotaki kotoa pē ki he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ki he sino tāpuhā ko Sīsū Kalaisi, naʻe lilingi he funga e kolosi. Pea tala mai he kaveinga ke tau lotu pē ko e halanga folau ia ki he monūʻia. Ko ia te tau folaua he taʻu 2023. Ko ia e kāpasa folau. Ko ia ʻetau misiona. Ko ia e papa fakahinohino ki heʻetau fononga. Sai, ko e fakatātā noa ko eni, ko e felāveʻi e Saame 31, pea mo e veesi 33, ʻa e Selemaia 31 veesi 33, ki he kaveinga, tefitoʻi kaveinga. Haʻu ai pē ke fakafetaʻi, tau fakafetaʻi tuʻuta moʻui ia fakaʻinasi kitautolu he talaʻofa mo e kovinānite. Ko e talaʻofa ko ia, talaʻofa ni ko eni naʻe fai he talanoa ʻa Selemaia 31, tala veesi 33. Kuo fokotuʻu ia, kuo noʻo loto ia. Kuo tuku pea ʻunu mai ʻa e ʻOtua ke ofi ki he tangata. Ke lau ʻa e tangata, ʻa e kakai ʻi hotau faʻahinga, neongo ko e kakai kovi mo e angahala kitautolu, hūfanga he fakatapu. Ke lau kitautolu ko ʻene kakai, fakafetaʻi. Ka meʻa naʻe pehē he fatu Saame, ko hai au? Ko hai kimautolu? ʻA e hako ʻo ʻĀtama. Ke ke fakatoi siʻi kimautolu ki homau ʻOtua, Saame 8. Ko hai kimautolu? Ki he ʻunu mai ʻa e ʻOtua, pea ke ne nofo mai ko hotau ʻOtua, pea ke tau kakai ke tau nofo ko hono kakai. Fakafetaʻi. Ko e talanoa pē ia, ko e hanga ia he Selemaia 31 veesi 3, ʻo hulungia e tefitoʻi kaveinga. Sai, lēsoni mei he Fuakava Foʻou Sione vahe 3 veesi 16. Ke meaʻi pē ko e pau lave. Ko e talaʻofa ia pea mo e kovinānite. Talaʻofa pea mo e kovinānite. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Ko ia e talaʻofa. ʻIkai ke ngata ai, ko ia e kovinānite, ko e kovinānite ko ia ʻa e ʻOtua pea mo e tangata, mo e kakai, naʻe noʻo ia he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko hotau fetaulakiʻanga pea mo e ʻOtua through the blood of Jesus. Heʻikai ke toe ʻi ai ha fouʻanga ia te tau ʻalu hake ai ki he Tamai, ʻa toe hala ia, he fokotuʻu mai he ngaahi siasi kehe, he ngaahi lotu kehe, he ngaahi tui kehe, taʻe fakakalisitiane. ʻOku ʻi ai pē halanga ia ke ʻalu ki he ʻOtua, ʻikai ke fou ʻia Sīsū, ʻikai. Ko e Kalisitiane hangē ko e talaʻofa, pea mo e kovinānite. ʻIa Selemaia 31 veesi 3, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko ia pē heʻikai fou ha taha ia ki he Tamai, kuo pau ke tau fou kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia. Heʻikai te ne ʻauha. Heʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e folofola ʻa Sīsū. Ko au pē ko e hala mo Sione 14. Heʻikai ke fou ha taha ia ki he Tamai, kuo pau pē ke ne fou ʻa ia ʻiate au. Ki he talaʻofa, pea mo e kovinānite. Pea hangē ko e tefitoʻi kaveinga, ko e hala folau ia. Ko e halanga folau ia ke tau maʻu ai ʻa e monūʻia. Fatongia ko e talatalanoa ko eni, ke te hanga feʻuhi ʻaki e Saame, Selemaia 31 veesi 33, Sione vahe 3 veesi 16, ko ia e talaʻofa, pea mo e kovinānite. ʻO hake kinaua ke fai hanga tokotaha e kau failotu pongipongi Falaite, ʻo hulungia ʻaki ʻa e foʻi kaveinga mahuʻinga ko ē, ʻa e mahuʻinga ki he Uēsiliana, mahuʻinga ki he Kalisitiane, mahuʻinga ki he mēmipa hotau siasi, ke tau tali ia. Tali ʻa e talaʻofa ko ia mo e kovinānite, he ko e halanga folau ia. Kapau ʻe ʻikai ke tali ʻe koe, unfortunately, ʻe ʻikai te ke maʻu e moʻui taʻengata, he ʻikai te ke fou koe ki he Tamai. Kuo pau ke tau tali ʻe kitautolu ia. Hangē ko e taha e ngaahi kaveinga tau fononga mai he ngaahi kaveinga failotu ʻo e uike lotu ʻo e 2023. Ko e kaveinga ngāue ia ʻa e poko misiona ia ʻa Uēsiliana ki he 2026, ko e kakato senituli ua ʻa e lotu, ke tali ʻa Sīsū, pea ke lotu fehuʻi ʻa e tokotaha, ke fanauʻi foʻou ʻa e tokotaha Uēsiliana kotoa pē. Pea ko e kaveinga folau e kaveinga ni ia, vahaʻa e konifelenisi 2022 ki he 2023, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ke, ʻoku mahino lelei pē ʻa e ongo potu folofola, ke fakamaama ʻa e ongo kaveinga, ʻa e kaveinga, ʻisa. Ka ke, ko e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatokangaʻi pē, ko e talanoa ko eni mahalo ʻosi tau ʻosi talanoaʻi ʻe tautolu, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke toe highlight atu pē ke tokoni kiate kimoutolu kau failotu ke mou fakamaama mai ʻa e hangē ko e kiʻi konga ko eni he meʻa ʻe ua he konga lotu fakafetaʻi, ke fakapapauʻi ke fakamaama ʻa e mahuʻinga ʻetau fakafetaʻi, ke fakatūʻuta lelei ki he taʻu foʻou. Fakatokangaʻi talu mei he kaveinga ʻo e Mōnite ʻo aʻu mai ki he pongipongi Falaite, ʻoku kei uhuʻi mai pē ʻetau fakafetaʻi, ʻa e tūʻuta moʻui, ʻa e fononga ʻa e vaka ʻa e siasi, ki he pongipongi, ki he taʻu foʻou ko eni. Ka ke ko e meʻa lelei, ʻetau nofo sio ki he taʻu 2022, ʻa e ngaahi faingataʻa, COVID-19, moʻunga afi, hake, tsunami, siʻi ngaahi faingataʻa. Ka ke ngata ʻetau fanongo atu ki he fetukutuku ʻa e mate. ʻAlu ia lau taʻu kehekehe, ngaahi founga kehekehe, ngaahi founga kehekehe. Pea ko e ʻuhinga ia, he ʻikai ke tau fiu pe pahia hono fakafetaʻi ʻa ʻetau tūʻuta moʻui ki he taʻu foʻou ko eni. Fakakoloa moʻui ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakamahuʻingaʻi kau failotu, ko e fakakoloa moʻui ko ia, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau maʻu e moʻui ke fakatōpono mo e holi ʻa hotau kakano ʻi māmani. Ka ko ʻetau kei foaki moʻui ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke fai hono finangalo. That's why we still have life. That's why God still give us a chance ʻo e moʻui, ke tau fai hono finangalo. ʻUhinga ia ʻetau fakafetaʻi ʻo ʻetau maʻu e moʻui, ʻEiki, ke kei hokohoko atu hoʻo fai ho finangalo. Meʻa hono ua ke tau fakafetaʻi ko ʻetau ʻinasi he talaʻofa mo e kovinānite ʻa e ʻOtua, ko hotau moʻuiʻanga, pea mo hotau ʻamanakiʻanga. Fakafetaʻi ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e talaʻofa. ʻOku ʻi ai ʻa e kovinānite, hangē naʻa tau fakatalanoa ki ai. Ko Sīsū Kalaisi ia. Ko hotau moʻuiʻanga, ko hotau ʻamanakiʻanga. ʻAmusia kitautolu. ʻOsi tokonaki pē he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Ko e foʻui pē ʻa koe, pe ko e foʻui pē ʻoʻoku, ka ʻikai ke ta lave he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻosi fakafaingofua mai ʻene Tohi Tapu. Mai ʻene folofola ke tau tui pea tau lotu ki ai. Ko hota foʻui pē ia, ʻo kapau ʻe ʻikai ke ta maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, he ʻoku ʻosi tokonaki pē he ʻOtua e talaʻofa mo e kovinānite, ko hotau moʻuiʻanga. Ko e tuʻunga ia ʻetau fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi he ʻoku ʻosi foaki ʻa e meʻaʻofa, ʻikai tuʻunga haʻatau, ʻikai tuʻunga haʻatau ngāue. Tuʻunga pē he ʻofa ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Meʻa ia ke tau fakafetaʻi. ʻE fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko ia kau failotu. Meʻa lalahi pē taha ke fakatokangaʻi he konga hūfia, ko e fakaʻamu ke hūfia ke tau tukupā, ke tau tali, pea tau talangofua, mo tau tui pikitai ki he talaʻofa mo e kovinānite, ka tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Tau tukupā, hangē ko Sione 3:16. Ko ia kotoa pē tui pikitai kiate ia. Fiemaʻu ia ke tau tui. ʻOku ʻikai ko e toe fakafailotu ke te toe fakaʻapeʻape pe te ke tui, pe te ʻikai. Fiemaʻu ia ke ke tui. Ke ʻalo, ē? Tui he ko Sīsū Kalaisi. ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi ke ʻoua te ke ʻauha. Tau lea moʻoni, tau lea totonu ʻaki ia. Ka ʻikai ke tui kia Sīsū te ke ʻauha, te ke ʻalu ki heli. ʻOua te tau pepeʻe he lea ʻaki ia. Tau lea ʻaki moʻoni ko ē. Kuo pau ke tau tui, tau tukupā ke tau tui, tau talangofua ki he talaʻofa pea mo e kovinānite ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ka tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi, ko e kiʻi meʻa lalahi pē ʻe taha fakaʻamu ke fakatokangaʻi he konga. Kiate au ka mahino lelei e kiʻi meʻa ʻe ua he konga fakafetaʻi, meʻa ʻe taha ko eni hūfia, mahino pea maama e kaveinga ia. Kau mai he ongo potu folofola ʻoku tau ʻosi hanga ʻo fakamaama, ʻomai ke hulungia ʻaki. ʻE talanoa e ongo potu folofola ki he talaʻofa mo e kovinānite. Hā e talaʻofa mo e kovinānite ko ē, ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai ki ai? Kuo pau ke tau tui ki ai. Kuo pau ke tau tukupā ke tau tali ia. Hangē ko e tefitoʻi kaveinga, ke tau tali ʻa e talaʻofa mo e kovinānite. Pe ko hono fakalea ʻe taha, tali ʻa Sīsū Kalaisi. Tali ia ke tau moʻui. Fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Hanga fai, tokotaha failotu pongipongi Falaite, feinga ke fakamahino, ke mahino ʻo ʻetau tali ʻa Sīsū, fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi ke tau moʻui, fakaafeʻi e talavou pea mo e finemui ke nau tali ʻa Sīsū. Fou ia ha, anga fēfē, ʻahiʻahi ke nau lau ʻa e folofola, ʻahiʻahi ke tau lotu pongipongi, lotu efiafi, ʻahiʻahi ke tau uki e lotu fāmili, sio ko e ngaahi founga ia ke fakapapauʻi ʻoku tau tali ʻa e talaʻofa pea mo e kovinānite. Uki tautolu ngaahi tamai, uki e lotu fakafāmili ʻi ʻapi. Malangaʻi e folofola, puke mai e fānau, tōkaki ʻaki e tenga moʻui ʻo e folofola, pea mo e kosipeli ki heʻenau moʻui. Kiate au, ko e maama lelei ia e failotu, ke hinoiʻi ʻaki e loto pea mo e laumālie ʻo e siʻi kakai, ke nau tali lotu, pea ala mohu leva e tali lotu, pea māfana e tali lotu, he ʻoku ʻilo ʻe he kau fanongo failotu he pongipongi e ngaahi konga kotoa pē ke fakapapauʻi, mahino kotoa, pea ala mohu e tali lotu, ʻo māfana, pea pānamu kakala mo ʻetau ʻamanaki ʻoku taungatonu ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ʻoku ou tui ko e fakamaama pē ia ʻetau kaveinga lotu pongipongi, pea ʻamanaki ʻoku tokoni atu pē, ʻa e ʻEiki ʻe tokoni, ko eni ʻumaʻā ke tokoni ʻa e tangata, ʻo tuku ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakamānavaʻi kimoutolu. Hangē ko ʻetau polokalama ko eni, ko e fakaʻamu eni ke toʻo e ngaahi fakakaukau ʻo e pongipongi, ko ʻetau ō pē ki he uike lotu, ko e kai fakaafe, fai fakatapu, ke maʻu e sila mo e kato, ʻosi nofo pē ia he fakakaukau, hanga pē ʻe he tēvolo ia ʻo feʻi e fakakaukau ʻetau kau failotu, mo e kai, ke tau ō ki he ngaahi meʻa ʻo tuʻa, ngeʻesi pē ia e lotu. Ka tau fakaʻamu ke fakamavaheʻi pea ʻōʻōfaki pea mahino ko e failotu pea mo e uike lotu, ko e uike tō taʻu ia. Uike haʻamo ia hotau fonua. Ka tonu e uike ko ia pē hono lotu, pea mo hono hūfia, establish ia, makatuʻunga fefeka ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe tonu e fonongaʻanga ia ʻo e taʻu. Ngaholo e hala fononga, hoʻo moʻui fakafoʻituitui, hoʻo ako, hoʻo ngāue, tauhi fāmili, ngaholo e fononga ia ʻa e siasi. Ngaholo e vaka ia ʻo Tonga. Ko e ʻuhinga kuo pau ʻetau tuʻunga, pau ʻetau lotu mo e hūfia ʻo ʻave ki he ʻEiki. Fakatauange ke tāpuakiʻi kimoutolu, mo talamonū atu siʻi kau failotu pongipongi kotoa pē, pongipongi Falaite ʻaho 6 Sānuali, he ngaahi loto fale kotoa ʻo e siasi, he ngaahi vāhenga, he ngaahi tukui kolo, pea mo e ngaahi fēʻi motu, pe fē ha tapa ko ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga, kae muli na foki, tui, tau lava pē ʻi Tonga apply e ngaahi fakakaukau kotoa ko eni ki he ngaahi tūkunga, ngaahi fonua muli ʻoku mou ʻi ai. ʻIkai ke ngata ai, faingamālie ke tau lotua mo hūfia siʻotau kiʻi fonua ʻi Tonga, lotua pea mo hūfia siʻomou fonua muli, ko hono kau taki mo e lava pē ʻo apply e kaveinga ki he fonua muli, pe ko e feituʻu ʻoku mou ʻi ai, pea lava pē ke tau toe lotu mo hūfia maʻa Tonga, ki hotau kiʻi fonua ʻofaʻanga. Talamonū atu mo e ʻofa, tauange ke tāpuakiʻi kimoutolu, tokonia, fai hoʻo kiʻi teuteu hopohopo ʻo failotu, ʻe māfana pea ʻave ki he Laumālie, ʻōʻōfaki pea ke lotu, pea ke ʻaukai, pea ke hūfia, ʻe ʻave ki he ʻEiki, ke folofola pē ʻa e ʻEiki ʻene folofola. Talamonū atu pea mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.